Vondoag es de 1. Januoa. Fa väle Menschen es vondoag een Väanämsdach. Waut ekj doamet meen, es daut fa väle Menschen, dee nämen sikj vondoag, dän 1. Januoa, nämen dee sikj väa Dinja, waut dee nich mea doonen wellen. Eenje Menschen doonen sikj daut väanämen, dee wellen opphieren met läajen. Eenje doonen sikj väanämen, dee wellen opphieren met stälen. Eenje wellen opphieren met fluchen. Soo wieda. Un daut en sikj selfst es een goodet Dinkj. Opphieren met waut Schlajchtet es een goodet Dinkj. Oba daut Problem, waut wie haben, es, wie sent soo sea vetieft en waut wie wellen opphieren, daut wie fodren onse Jedanken derch dee. Na, nu well ekj opphieren met läajen, dan denkj ekj wada aun läajen. Nu well ekj opphieren met stälen, dan denkj ekj wada aun stälen. Soo daut veleicht sull wie leewa denkjen aun waut wie doonen wellen. Vondoag well ekj mea aunwanen Woarheit räden. Vondoag well ekj aunwanen oprechtich sennen. Vondoag well ekj aunwanen miene Fru to leewen. Soo veschiedne Dinja. De Bibel sajcht eefach en Filippa Kapitel 4, Varsch 8, daut sajcht: "Dan to gooda Lost, Breeda, waut Woarheit es, waut toom achten es, waut jerajcht es, waut rein es, waut leeftolich es un waut eenen gooden Roop haft, waut goode Eajenschaften haft, waut to lowen es, doamet jäft junt auf en june Jedanken." Un daut es interessaunt, hia fangt et aun met june Jedanken. Dan sajcht et wieda en Varsch 9: "Un eeft junt doaraun, waut jie von mie jelieet un jehieet un jeseenen un jekjräajen haben. Dan woat de Frädensgott met junt sennen." En aundre Wieed sajcht, Paulus sajcht hia: "Kjikj mol, ekj hab junt jelieet Woarheit räden, ekj hab junt jelieet oprechtich sennen, ekj hab junt jelieet to leewen." Sonda nu denkjt aun dise Dinja, waut doa goot sent. Dan eeft junt doaraun, dan woat de Frädensgott met junt sennen. Dan well ekj die Moot toospräakjen. Wan vondoag een Väanämsdach es fa die, dan well ekj die Moot toospräakjen, näm die väa de goode Dinja, waut du doonen west. Wan du uk schlajchte Dinja aufwanen deist, oba näm die väa aun de goode Dinja, waut du doonen west. Foda diene Jedanken met un eef die doaraun. Ekj sie Henry Redekopp. Fa de korte Aundacht.